Diphu Rongsopi along KSA CEC asai hem pen Diphu Revenue Circle asai hem an Diphu Regional Committee atum pen mass rally kepaman pon. Lason si chitini phaing koira trok si arni KSA Diphu Regional Committee atum pen chepatir pi pon si Diphu KSA CEC asai hem an Diphu Revenue Circle asai hem an mass rally kepaman pon. Sonsi kedam tangar ni Karbi Anglong Autonomous Council a CM Dr. Tuliram Ronghang, Krisor kebra pho kebra isi pen ke ake che kebe mate angtan pen ang kedo Mia Bihar la pen kapre kapre kebe keche aso atom les medi pota pipon po pu kepang dak pona puthak. Prekjam prekjam Karbi Anglong arlo hamphang asong lapen political party don don de pura lason thak thak si KSA Diphu Regional Committee atum pen sitame ingtang kring pen chisong pon. Athe pi lake regarding the land pota issue to non-tribal under the jurisdiction of Karbi Anglong Autonomous Council. Stop playing politics with our land right. Evict all the illegal settler immediately. No pota to non-tribal. No land right to non-tribal. Punish the official involved in the nexus of issuing land pota to non-tribal immediately. Tangte pherangke athengno kapachini pon alam the pen le angton pen arjupon ik sina. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. Agote All Assam Bengali Federation, Dipok, President Karbi Anglong ot ahi kini, Dipok De nam manu buli, All Assam Bengali Federation ot manu President e Howraghat ot ahi kini, amar Karbi Anglong Autonomous Council or CM totha, tarmane, the leaders of the people of the mass of the Karbi Anglong, teok je ami tak hatai dibo paru, bohai dibo paru buli, hitu koatu we strongly condemn kurisu on behalf of the Karbi Student Association. Plus, aro ami itia through this platform ami hudibo bisarisu, teoloke kot pora iman sahos pale. Kunu aji itu, kunu stakeholders, jiman indigenous people hok, tribal hok, non tribal people hok, aji loke yat kunu itu question, kunu itu statement dia nai. Kintu All Assam Bengali Federation or President, Karbi Anglong ot ahi kini amar matit, amar jagat, amar areat, amar ilakat ahi kini, Karbi Anglong Autonomous Council karne, aro CM or karne, ami hatabo paru, aro ami bohai dibo paru buli koa. Koa tu ami, this is really condemnable act, ami condemn kurisu. Karon, itu bostu ami itia baidota hoi gol je, teoloke kot pora iman hokti pale, kot pora courage pale. Hitu hokti tu ami dise buli ami kobo bisarisu. Ili tumsi la soja kongke, la son Dipok De phan phan amuni la son son ke, ili tum Karbi Anglong rat si alang li tohan ke jakong kipi. Ili tumsi methan adim kepek, methan phan adim ke me pegri pu. Ili tumsi la hoi tahan adim ke me kepek mati. Lasi nili tum through this platform pini, la so Diphu Regional Committee, ain pen ing se rally pado kenam tang, Howraghat Regional Committee, Hamren Regional Committee, dan nili tum pado elo, pini banga Diphu Regional Committee under the leadership of Liton Singh Timung and Nelson Timung. Alang li tum along nili Central Committee hoi pen pini dak keche tongdun banga je. Illegal land pata ke issue. Ibilak cancel kuribo lagibo. Karbi Anglong Autonomous Council jiman illegally non tribal bilak karne pata issue kurise tu cancel kuri dibo lagibo. Aro Dipok De manu nisina karne Karbi Anglong Autonomous Council ajiloke kele iku respond dia nai. Kele answer dia nai. Kisuman Karbi Anglong hole tu kiba kibi hole tu, issue huru huru thing hole kunuba spokesperson kunuba hodai press meet hoy. Kintu Dipok De karne ajiloke kile Karbi Anglong Autonomous Council ba BJP bilake etu ki koi, reply dia nai. This is very doubtful act. Ki Dipok De karne kunuba he kobo dise niki? Dipok De kunuba agent niki? Hitu karne ami hitu doubt kuribo la hoise. Aro third point, ami aji ye jiman land pata issue korute Karbi Anglong Autonomous Council yat khali ARO nohoy, mondol nohoy, SK nohoy, even LDA chowkidar bilako involve ase buli ami yat kobo bisarisu. Hitu karne ami itia kobo bisarisu je punish all those culprits dei, jiman involvement ase, ARO hok, mondol hok, SK hok, secretary level hok, ji hok, jun hok, ihotok punish kuribo lage. Aro apunaloke jane ne najane, Karbi Anglong ot more than 10 to 20 percent pata puatu council or record nathake. Khali ARO office pora he ei settle kuri kini pata loi loy hihote, council or record nathake. That means hitu pata tu kunu Karbi Anglong Autonomous Council authority ye itu knowledge nai. Yat ARO pora he ibilak mati pata tu olai loy. Hitu karne ibilak tu inquiry kuribo lagibo aro punish kuribo lagibo. Thank you. Aro ami itia jam bojar, DFO office hoy, DFO office bojar, bojar tu ARO office. Ami aji Diphu ARO office gherao kuribo goi asu. Dabi puron nokorile ki kuribo apunaloke? Dabi puron nokorile ami continue, we will continue, we will continue. Hitu aji kora nai ami, agot dui tin bosor agot ami Howraghat, Bokajan, Diphu agot already korilu ami. Hitu homoyot complete kora nai, hitu karne ajio ami kuri asu, bhobishyote aro ami kuri thakim. Aro jun government hok, hitu amar itu demand tu puron kuriboi lagibo. KSA Inglong Pho Diphu Regional Committee pen patir piponsi almi titom labangso arali mass rally nili tum pangcheng bono dak ARO office an nanglo. Bon sami nili tum dak ARO office an piponsi banglang kok. Lake kedam tangar ni Tuliram Ronghang aki hai statement kedeng kechok chete da joine, pinang an hur chodu lo Bengali also, Bengali Mia tum pinang an, aron re pen medi pota kasi mar japhan, claim dam lo, jakong kupi posi bang aso phan jakong pidet, pipo si bang aso phan jakong ke pachelong iphan kipabol i, japhan alangli ke statement kedeng, labai Karbi akhai tum ke man tune tak troyun e pusi, nitum pini Karbi lo charli asong pen labangso mass rally pado pamlo. Samel itum peacefully pen mass rally banglo ladak. ARO office an banglo nitum an gerang bol kling. Therak therak me me nitum Karbi akhai. Mithang along rilong para long ladak nitum. ARO office long nitum memorandum ka submit je phan. Je ki bang jilangar ni bang ke. Ke che ke be non tribal aso tum han ke me ji pata ki pi je phan jakong pilong le pu nitum labang so memorandum ki pi je phan silum dak. ARO office banglo. Samel nitum an piposi gerang bol kling. Labang ke Karbi akhai mithang si therak me me. Lake ki chok che ki ma laprong te lake. Karbi Anglong Kachari a Chief, CM Dr. Tuliram Ronghang, akichok che join nesi lapuson, nilitum han, lango, pilo ibang along, el dak chipa el long, nangklar ke, lake kichok che ke Tuliram Ronghang kichok che join nilo. Ison bak, alangli, non ne kidam tangar ni pusami pinangan nilitum thenglong lo media korte atum sami alangli tum sami chinilo, je kilang atum ta chinilo. Election aru nang le lopong te ason, ason, ason. Claim tap, claim proof po, hul pacho po. Karbi aso phan si aduk pipo. Tang te pini ason son nili tomar aduk ang ko. Kupilo le long ke. Tang te nili tomar long ri long par long nili tomar ke. Me thang long ri long nang pasi song warat. Nili tomar long ri long pang tar lang arat ke. Nili tum ne hang ang ni te ja polo ke. Pipo sing phang ko. Kichok che ken te bongo sina ke. Tuliram Ronghang tong bongo sina ma. Mati nili tum tong bongo sina ma. Tuliram Ronghang ma thapa me kanang ji pusi nili tum. Karbi lo